A fo i ka Mansa Musa la tariku lamen? A tere ye mansa baa le di Mali kunnasi do, aniŋ nafoloti baalu do keleŋ meŋ tun ñoŋ ma ye mume. A siyaman do mansalu ye ñenemayala mansa boŋ ne kono, aniŋ baaradeŋ siyaman ye ali bolo. Ali di mansaya fani doŋ ka mansaya fulalu bila alu kuŋ na, aniŋ ka alu si alu la mansaya sifeŋ baalu do. Ali di jama kunnasi aniŋ a siyaman do wari baa le ye ali bolo. Mansa ba ke na la, moolu di ali tee la fo a ñe, aniŋ ali di ali maji a kodo. Koni Mansa Isa ta ma ke ten. Isa le ye mansa bee do fisamante di. A ye mansa la mansa le di meŋ ka duniya bee daŋ, aniŋ meŋ ye duniya bee kunnasi la. A tere duña kono, duña danda ka fada ale le la. Koni duña maa loŋ. A nada a yere la moolu le ma, koni wolu ma soŋ a do. Isa na la a la duniya danneŋ do, koni moo siyaman tun maa loŋ ko a tere ye mansa le di. A ma na mansaya fani di a kaŋ na wala a fula a kuŋ na. A soroneŋ biyannu la diya le do. A ma soro mansa boŋ na. Baaradeŋ tun te a bolo. A jere faŋ ale le tere ye baara la tolu ñe. Koni a ye mansa le di. Aniŋ loŋ do duniya mume dina wo loŋ. Duniya labaŋ na Isa dina a koseŋ dukolo kaŋ i ko mansa minalila. Koni suñaniŋ do a nato le i ko mansa. A tena na la i ko denyariŋ. A nato le i ko mansa la mansa soogbe keleŋ kaŋ. Suñaniŋ do mansaya fani dina ke a kaŋ na aniŋ mansaya fula siyamaŋ. A fo ali ye a fe ka ali la loni makafo ka beŋ Isa kosenko ma i ko duniya mume la mansa?